Oh, nupakammana anakku. Anrong bunting battu kamaemo. Salah calling-a. Salah calling-a, anrong. Anrong bunting battu kamae. Oh, nupakammana anakku. Anrong bunting battu kamaemo. Salah calling-a. Salah calling-a, anrong. Anrong bunting battu kamae. Oh, oh la la. Oi, lapangana sampe. Malah nggak bayo-bayo. Oh, mana na? Oi, rugiku ampanjang. Woi, tena mako ngalle lettu. Oi, tena mako, tena mako ngalle pendol. Wah, wah. Woi, kamana dia nangko, eh? Oi. Kamana dia nangko, kamana dia bunting, eh? Oi, rawa ri jambang dia nangko. Naik bagaimana? Udah kamayan, nah. Kalau mengaku salah bunting. Kereangan anu. Oh la la, naik mako maji. Iya. Udah na, udah na. Nggak apa, Nang. Poteranga doekku. Iya. Udah na, udah na. Nggak apa, Nang. Poteranga doekku. Eh, ada terakam bayar, Nang, eh. La ilaha illallah, karaeng. Punna le'ba'mo nipanai' doe' kale, pasti ribalanja. Iya. Ih, karaeng. Mana nanya asemmi pendol. Oh, ya, singai, ana singai, tenna. Iya. Oh, ana' mintungku karaeng. Ih, karaeng. Oh, darana tanaku karaeng. Kukana memanjana. Bukan. Kukana memang kana teamako rong balukang sipue. Nampa nakana nampa na nipaballi ruang pue. La ilaha illallah, karaeng. Weh, Denang, kipauanga natte kana singae konne. Pammendena pong kabulanna. Woi, woi, Denang. Yo. Teamako alle soropoto, teamako soropoto. Ngapai? Allemi soro fotokopi. Nampa punna nupantama ri mesinga, leppaki. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya, like, dan share video ini jika Anda suka. Karena subscribe itu gratis. Sampai ketemu di konten selanjutnya.